Tơ'bôh ăn bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm pơgê 'nâu. Bơ̆n đei hnhoi hơdai hăm bơngai wă đŏk ăn bơ̆n lăm Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng kiơ̆ kơ 'bok Mathiơ đei chih chăl 8, đơ̆ng trong 1 truh tơ trong 4. Pinh mih Lui tŏk đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Đang kơ bơngai đŏk, pinh 'bok bơtho 'Bư̆ tŏk hloi tơ anih bơtho nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Inh pinh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla bơar Mathiơ chăl 8, trong 1 truh tơ trong 4. Lăp Yêsu jur đơ̆ng kông, lu bơngai tơpôl lơ noh kư̆m jur kiơ̆ Sư mơ̆n. Kơplah noh đei minh 'nu bơngai jĭ chin năm jê̆ Sư sơtơ̆p kŭl tăng păng khan: Ơ 'Bok, dah Ih wă, Ih gơh pơklaih inh. Na Yêsu chro ti pel bơngai ei păng khan: Inh wă tơpă pơklaih ih. Inh pơklaih ih dang ei. Na bơngai jĭ ei klaih kơtă hloi. Yêsu khan: Ih 'nĕ chă roi kơ đe. Dang ei ih klaih bơih na ih năm tơ'bôh akâu ih kơ 'bok soi păng ih soi sơmah kơ 'Bok Kei-Dei kiơ̆ thoi Môis pơkă sơ̆, wă kơ đe băt tơdrong jĭ ih klaih tơpă bơih. Pinh đĭ. Bơ̆n kư̆m oei dơ̆ng, pinh bơ̆n đŏk hơdai lăm trong tơm Mathiơ chăl 8 trong 2. Pinh bơ̆n đŏk hơdai. Bơ̆n đŏk minh 'măng Mathiơ chăl 8 trong 2. Bĕ bơ̆n đŏk. Kơplah noh đei minh 'nu bơngai jĭ chin năm jê̆ Sư sơtơ̆p kŭl tăng păng khan: Ơ 'Bok, dah Ih wă, Ih gơh pơklaih inh. Mathiơ chăl 8 trong 2. Bơ̆n pôm đon pinh krao khan. Kơkuh kơ Ih Kră Yang, Tơ'ngla đei kơdih, arih ling lang, pơjing đĭ đăng tôm tơdrong. Bơnê kơ Ih, yua kơ Ih 'mêm mơnat lu nhôn, Ih pơklaih tơdrong yoch. Nhôn gơh dơ̆ng mơnăp Ih, nhôn gơh kŭm kuh ư-ang Ih. Yua kơ Ih Kră Yang 'lơ̆ng tơpăt, Ih mơnat kơ đơ̆ng kon, hơdrol hloh, mơnat kơ đĭ đăng lu nhôn, phŏ lăm nơ̆r pơma, đon tơchĕng lu nhôn ưh tam 'lơ̆ng, wă kơ Ih pơklaih. Na jơ 'nâu nhôn đei pơhrăm nơ̆r Ih, tơdrong hlôh wao nhôn ưh kơ đei, tơdrong hơgei nhôn ưh kơ tôm, mă lei tơdrong mơsêh mơyang, Yang Bơhngol Ih ăn noh tôm mah hloh, wă kơ nhôn kơtơ̆ng nơ̆r Ih, nhôn arih pơm kiơ̆ bơtho pơkă, nhôn wă lăng nơ̆r Ih bơtho, Ih oei hơdai đĭ đăng, nhôn đei jơhngơ̆m bơnê kơ Ih krao khan, yua anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Pinh đĭ đăng bơ̆n oei. Inh pinh kơkuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yom kơkuh kơ 'bok bơtho, yom kơkuh kơ đĭ đăng thầy bơtho, yom kơkuh kơ đĭ đăng lu kră blang bơngai lui, păng đĭ đăng khul bơngai lui, bơ̆n đei kŭm kuh lăm năr 'nâu. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơgŭm ăn kơ đơ̆ng 'bok bơtho, đơ̆ng thầy bơtho, đơ̆ng lu kră blang bơngai lui, păng đơ̆ng bơngai lui. Kiơ̆ kơ kơdih kâu inh, lăng kơdih kâu na jơ ưh kơ hơnhŏ. Mă lei 'Bok Kei-Dei mơnat, 'Bok Kei-Dei tơgŭm ăn kơ đơ̆ng 'bok bơtho kŭm, bơ̆n pơma nơ̆r phổ thông khan quan tâm, kŭm đei gơh pơma dơnuh, krao, wă gơh kŭm hơdai bơ̆n tơ âu. Lăm jơ kŭm năr 'nâu, đei wơ̆t mă 'bar 'nâu. Kơplah mă mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r đơ̆ng 'bok bơtho krao, lăm kơdih kâu kŭm đei tơtơ̆, kơ băt wă pơma kơ hơdrong kiơ. Mă lei lăm jơ 'nâu bơ̆n đei pơhrăm hơdai kiơ̆ kơ hmă lăm Mathiơ chăl 8. Yua kơ inh đei ling lang kơ lăng lăm ban truyền thông lăm Plei Bơdôr bơ̆n. Hnam kŭm bơ̆n 'nâu, hnam kŭm tih bơngai lui lơ. Tơdrong gơh hơgei lăm hnar jơ̆ lăng kơ bơ̆n bơih. Lăm tơdrong lu bơngai bơtho lăm hnam kŭm mơnâu inh kŭm lăng lơ. Wă khan nhen thoi inh 'maih lăng kênh hnam kŭm Bơdôr bơ̆n. Kư̆m đei jơhngơ̆m hiôk mơ̆ng kơtơ̆ng lu thầy bơtho, lu 'bok bơtho. Na kơdih kâu dơ̆ng bơ̆t âu nơ̆ng khan ưh kơ hơnhŏ khan bơ̆n wă gơh pơma tôm lei. Mă tơm hloh inh juăt kơ yua nơ̆r khan lăng nơ̆r 'nei. Wă khan đêl đŏk na hnhoi lăi. Pơma pơlơ̆k, roi pơlơ̆k đơ̆ng lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei đĕch. Nơ̆r bơtho 'noh mơ̆ng hli dêh. Wă khan tih dêh nơ̆r 'nei. Nơ̆ng chĕng 'noh bơ̆n đŏk, na bơ̆n hnhoi pơlơ̆k dơ̆ng. Kơnh đei bai pơhrăm tơdrong gĭt kăl lăm nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ Kră Yang đei tơgŭm kơ nhi mục sư Ning đei jang hơdai sơ̆ tơ khul mônh, na đei sư oei tơ Plei Bơdôr kư̆m wă 4 năm 'nâu bơih. Bre mơsơ̆ inh đei iŏk kơsô̆ bơngai lui nơ̆ng Plei Bơdôr. Bơngai lui bơ̆n dang ei truh tơ 8400 'nu bơih. Na lăm khul mônh hloi, inh 'nao cộng năr mơsơ̆. Tinh hăm Kơƀang, tinh hăm Kông Chro hloi bơih. Kông Chro 'noh trư kơ Đe Trong, Đe Chư Glong, Đe Hrach, Đe Tơjĭl, Đe Bơbah, Đe Nge Tih, Đe Hơwei, Kŭk Đak, kŏng đĭ đăng 'noh lăp 6790 'nu đĕch bơngai lui. Na ƀaptem lăp 3563 'nu đĕch. Na bơbŭng hnam 'noh lăp 1855 đĕch. Oei hoi kơtam Plei Bơdôr mơ̆i. Hnam kư̆m Kon Chrah bơngai lui 1810 'nu. Ƀaptem 950 'nu. Bơbŭng hnam 512 tŏ bŭng hnam. Jơ̆ oei kơtam Plei Bơdôr. Na jơ̆ 'nâu chĕng hnam kư̆m bơ̆n 'nâu Ƀok Kei-Dei ăn pơm tơm, pơm kơmĭl, pơm jŭk hơdrol lăm tơring hna bơ̆n. Bơnê kơ Kră Yang. Bơ̆n 'nâu pơhrăm hơdai lăm hla ar Mathiơ chăl 8. Pơgê hei kư̆m đei lăng bơih lăm kơplah kư̆m pơgê. Đei lăng lăm hla ar Rôm, chăl 10 trong 14 truh tơ 17. Gah ei kư̆m đei lăng gah tơdrong kơdranh. Kơ̆l ƀai khan tơpang jơ̆ng lu bơngai năm kơdranh. Wă krao khan gah kơdranh. Yua kơ hơdĕch Bơhnar ưh tam lui 'noh lơ dêh. Na wă kơ bơ̆n kư̆m wang krao khan 'blŏk tơtăm kơ hơdĕch Bơhnar bơ̆n đĭ đăng. 'Nâu bơ̆n đei lăng hơdai lăm kơ̆l ƀai khan Kră Yang pơklaih bơngai jĭ chin. Chĕng lăm kơ̆l ƀai 'nâu ưh kơ hơmet ming, đei iŏk đêl liơ đĕch, đêl lê jơ̆ lĕ liơ đĕch, wă khan lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih rơđah bơih. Inh đei năm ngôi tơ bơngai jĭ chin bơih, wă khan tơƀơ̆p bơih, tơ jê̆ pơlei Thung Dôr 'noh, đei kiơ̆ bơngai ƀok bơtho. Lăm dang ei lăm bơngai lui mă inh oei tơgŭm hơdai pơm ƀaptem kơ bơngai jĭ jăn, bơ̆n jô̆ thoi tơ pơlei Rơwe, tơ jê̆ pơlei Chrơng 'noh đei lơ wơ̆t inh hơdai sư. Ƀôh tơdrong jĭ jăn 'noh bơ̆n đei mơnat dêh. Mă lei Ƀok Kei-Dei 'mêm kơ lu sư, mă khan jĭ thoi noh ră. Yua kơ bơ̆n đŏk lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei: Kră Yang pơklaih bơngai jĭ chin, Kră Yang pơklaih bơngai hơwen wo, Kră Yang pơklaih bơngai măt tol. Noh tơdrong mă bơ̆n hiôk, Ƀok Kei-Dei ưh kơ đei prah hơchăng bơngai bu ôh. Bơ̆n 'blŏk bơih, tơdrong jĭ chin noh ưh kơ sĭ đei dang ei đĕch ôh. Dang ei bơ̆n kơtơ̆ng ung thư noh bơ̆n hli dêh. Kơtơ̆ng mă tai biến noh bơ̆n tơrơ dêh. Inh đêl jĭ klơm, Ƀok Kei-Dei mơnat, Ƀok Kei-Dei pơklaih. Na kơtơ̆ng tơdrong dang ei bơ̆n krao đột quỵ noh bơ̆n đei hli dêh. Mă lei jĭ chin noh pơlôch gah akâu jăn. Wă khan sư ưh kơ lôch hloi, mă lei sa 'net 'net. Inh đei pơm ƀaptem kơ bơngai đei tơdrong jĭ 'nâu. Sư mơnuh mă inh thoi 'nâu. Kơplah inh pơm ƀaptem tơ pơlei Đêk Lao, na bơngai lăm pơlei Rơwe sư khan: Ƀok, inh mơh pơm kơdih đĕch. Inh ưh kơ pơ̆n hơdai tơpôl, kơ mơnat kơ bôl lei. Mă inh drơ̆ng, pơm hơdrô̆ sư tơ hơnih pơlei sư noh đĕch. Lăm minh 'nu đĕch pơm hơdrô̆. Đang kơ sư đang mă inh kơdâu pơm tơ Chrơng 2 dơ̆ng. Wă khan hơdrin năm tơ ei. Mă lei tơdrong jĭ jăn hai, chĕng Ƀok Kei-Dei 'mêm. Đei minh 'nu ƀok kră lăm pơlei Rơwe, inh năm ngôi tơ hơnih 'nâu. Sư jơ̆ng ti ưh pă 'lơ̆ng thoi bơ̆n bơih. Mă bơ̆n chă rôp ti kơ sư noh sư pleh minh lăm jĭt pơyơ̆r kơ Ƀok Kei-Dei. Minh hơnăm sơ̆ inh wă khan đei ƀôh tơdrong mă hơtŭt ƀơm jơhngơ̆m. Ƀok kră, yă kră lăm plei Rơwe na sư jơ̆ng ti ưh pă 'lơ̆ng thoi bơ̆n bơih ră, mă sư hơdrin kŭm ưh kơ đei kơtŭk. Hơdrin pơyơ̆r jên tơmam mă đơ̆ng bơ̆n chă rôp ti kơ sư noh sư pleh minh lăm jĭt. Hơdrin kiơ̆ bơngai lui plei Rơwe jang tơpôl. Jơ̆ng kŭm pă al bơih ră. Noh tơdrong mă inh đêl mơn kơ tơƀơ̆p bơih. Dang ei kŭm oei hơdai hơnơ̆ng. Lăm noh dơ̆ng, tơdrong yoch noh pơlôch gah bơhngol păng gah akâu jăn. Jĭ chin noh pơlôch akâu jăn đĕch. Mă lei tơdrong yoch noh pơlôch gah bơhngol, pơlôch gah akâu jăn. Sơ̆ kră sơ̆ inh dang ưh kơ gan hlôh mơ̆n, bơnê Ƀok Kei-Dei ưh kơ tam rôp ti ră. Mă lei đei bơngai kŭm tơƀơ̆p lăm hnam kŭm bơ̆n 'nâu, đei bơngai kŭm sŏk ko bơih, đei bơngai kŭm 'lĕng hok bơih. Đei bơngai kŭm nhen bĕk ƀiơ̆ kơ sơ̆. Đei bơngai pơnhen lăp 'lơ̆ng. Đei bơngai pơnhen hơkĕ ƀiơ̆ hên khan ô hmach dêh. Phŏ sơ̆ nhen hơkĕ noh nhen bĕk ƀiơ̆. Mă lei đei bơngai kŭm oei 'lơ̆ng hơnơ̆ng. Mă lei ưh kơ sĭ khan ô bơ̆n 'lơ̆ng dơ̆ng tŏh hơnơ̆ng ôh. Tơdrong jĭ jăn na sư đei bơih. Mă lei tơdrong yoch noh sư hloh, pơlôch akâu jăn hloi, na pơlôch gah bơhngol hloi. Mă kră sơ̆ na yua hla bơngăl, lăm Hơri sô 51 trong 7. Apinh ih iŏk hla bơngăl sut rơgoh yoch inh, na inh gô 'lơ̆ng. Apinh ôp inh, na inh gô jing kok hloh kơ prĕl. Lăm Hơri sô 51 trong 7. Kră sơ̆ kŭm đei yua hla bơngăl mơ̆n, na chăl dang ei kŭm ưh pă gan băt bơih. Inh năm hơkŭm tơ plei Hơlim, sư pai hla blang hơte, na hăm plei weh. Na inh brŏk tơ Kon Chrah inh apinh hăm băt plei weh, ưh kơ băt plei weh. Mă lei sa hơte hla blang hăm weh dang ei noh 'lơ̆ng dêh, bơ̆n đei hui bơih, hui bơih kơ sa lu nê. Mă lei hla bơngăl noh inh kŭm đei ưh kơ hlôh, mă lei đei lu bơngai kră dâu, bơ̆n kŭm đei lăm bơ̆n bơih. Kŭm đei hơmet kơ tơdrong jĭ jăn ei mơ̆n. Bơ̆n pơhrăm hơdai la ô mă minh, hli krê lăm tơdrong jĭ chin. Bơ̆n 'bôh tơdrong jĭ chin hli. Yua kơ liơ hli? Jĭ chin noh sa 'net 'net pơm kơ akâu mĕ 'mach. Lăm mă minh jĭ noh, bơngai jĭ chin gơ̆p ăn oei hơdrô̆. Lăm chăl pah so, wă khan chăl 'bok Môis sơ̆. Kiơ̆ lăm hla ar Lêwi chăl 13 trong 45, 46 đei chih tơ âu. Bơngai jĭ chin đei tơdrong jĭ noh gô hrŭk hơbĕn ao hiah. Ưh kơ chô̆ sŏk, gom lê̆ sŏk kang sư na athei ôr: Mĕ 'mach, mĕ 'mach. Lăm khei năr tơdrong jĭ bơngai noh kơnê̆ mĕ 'mach, sư athei oei hơdrô̆ 'nguaih kơ hơnih hơdrŭm. Đei lê̆ tơdrong hơgăt mơ̆ khan 'bôh tơdrong jĭ noh jê̆ puh tơ weh. Phŏ gơ̆p ăn oei tơ pơlei sư kơdih. Mơnê 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei yua lu mục sư thây bơtho lăm noh kôl iâu na sư wei lu hnam kŭm đei tơdrong jĭ. Sư 'mêm dêh. Mă đei lu bơngai kŭm đei huay kơ wer. Huay kơ wer weh kơ pơlei mă đei tơdrong jĭ jăn. Mă lei chăl sơ̆ noh đei tơdrong jĭ noh jê̆ klah hơdrô̆. Klah lê̆ hơdrô̆ ưh kơ ăn kơ oei hơdai kon pơlei. Noh yua kơ tơrơ kơ hơpoh. Yua kơ lăng akâu mĕ 'mach. Tơdrong jĭ jăn lăm akâu akar đĕch. Jê̆ puh tơ weh bơih. Ưh kơ ăn oei hơdai kon pơlei bơih. Noh tơdrong juăt đơ̆ng chăl pah so mă truh tơ lăm chăl kon bơngai bơ̆n dang ei gơ̆p oei đei mơ̆n, yua khan hơnih 'măn lu bơngai đei tơdrong jĭ. Mă lei mă 'bar noh, tơdrong yoch nhen thoi jĭ chin mơ̆n, mă lei phŏ bơ̆n oei hơdai jê̆ hmă đĕch. Tơdrong yoch noh hloh kơ jĭ chin. Pơlôch akâu jăn hloi, pơlôch gah bơhngol. Mă lei bơ̆n oei hơdai jê̆ hmă đĕch. Ưh kơ krê, ưh kơ hơker. Tơdrong yoch kŭm hơpoh đơ̆ng bơngai 'nâu truh bơngai to. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei dang ei bơ̆n 'bôh bơih hơdrĕch Bơhnar bơ̆n. Lăm noh lăm tơring Gơlăr bơ̆n, jang sa đei tơplih, arih roi 'bôh, roi đei, roi 'bônh. Wă khan ô bơ̆n năm tơ Kơmô Jơla, sơ̆ noh hơpong đei yak jơ̆ng đĕch, dang ei bơ̆n hao gre bơih. Dôm jĭt phŭt bơ̆n truh bơih. Mă lei chăl bơ̆n dang ei noh tơdrong yoch mă hli krê dêh noh ma túy. Chăl hơdai đe mục sư Hinh Đinh sơ̆, dah lăm lu kră, lŏ biơ̆ng mục sư Hinh Đinh dơ̆ng. Chăl sơ̆, chăl nhăp 'bok mục sư Uy bơ̆n sơ̆ noh, inh tơchĕng ma túy ưh tam mă gan kơtơ̆ng hei, mă sư đei bơih ră, tơ char đe đĕch. Mă lei dang ei lăm pơlei lăm tơring mă noh sư đei bơih. Tơdrong yoch kư̆m hơpoh đơ̆ng bơngai 'nâu truh tơ bơngai to. 'Nâu đei tơpă bơih. Hloh kơ jĭ chin. Bơ̆n lăng lăm hla ar Pah So, inh ưh kơ đŏk ôh, mă đei inh roi hơmon đĕch. Miriam, sư pơma kơnê̆ kơ Môis. Lăm hla ar Jô̆ Bơngai chăl 12 trong 1 trong 10 noh. Pơma kơnê̆ yua kơ 'nhŏng oh sư Arôn, Miriam, Môis. Mă lei 'Bok Kei-Dei yua Môis noh bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei, Miriam mă nhen thoi đe ưh kơ lăp đon, na pơma kơnê̆ kơ Môis. Lăp pơma kơnê̆ đĕch, pơm kơ Miriam jê̆, nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih khan 'bơm jĭ chin hloi. Inh tơchĕng phŏ bơ̆n chă pơma kơnê̆ kơ bơngai nai đe bơ̆n hmă đĕch jê̆. Ăn mă thoi chăl Miriam, chăl 'bơ̆ng Môis noh jê̆, bơ̆n noh băt jĭ lơ lap hơbeh. Minh pơma nơ̆r kơnê̆ đĕch, mă lei jĭ hloi. Mă 'bar dơ̆ng, Gêhasi, ham kơ jên tơmam. Trŏ sư jên tơmam ưh kơ gơh iŏk, yua kơ Êlisê krao khan đei pơklaih bơngai jĭ, mă lei Gêhasi sư hơlĕnh, na sư iŏk sư kơdih. Tơdrong jĭ chin 'bơm tơ Gêhasi, ham kơ jên, mă lei 'bơm tơdrong jĭ chin tơ Gêhasi. Pơtao Usia kư̆m mă lei noh tơdrong glăi gah pơang. Pơang đĕch, jê̆ 'bơm jĭ chin. Lei tơdrong yoch mă jrah jrai tih dang ei noh pơang 'nâu. Jê̆ đei dêh, bơ̆n ưh kơ pơma kơ druh dăm dah krao. Jê̆ lăm kon bơngai bơ̆n sư đei. Na tơdrong mă ham 'nâu jê̆ bơ̆n ưh kơ mă tơgar iŏk hloi đơ̆ng gơ̆p to ră hă. Mă lei phŏ pôm hơdral đĕch, bơ̆n jê̆ 'bơm bai ham 'nâu bơih. Pôm hơdral đĕch. Huay kơ bơ̆n mă năm tơgar hnam gơ̆p ră, mă lei bơ̆n tơgar bơ̆n hơnih mă pôm hơdral 'nâu. Bơ̆n ưh kơ lăng băl. Pơgar ka phê bơ̆n noh, dah chŭn mir 'ba bơ̆n noh, jê̆ đei hơtŭt băl. Mă lei bơ̆n lăng hmă đĕch lăi kiơ. Lăng hmă đĕch. Mă noh jô̆ jê̆ tơdrong ham, oei đei tơdrong yoch đei nhen thoi jĭ chin mơ̆n. Lăm hla ar Êphêsô chăl 4 trong 17 truh 19 đei chih thoi âu. Âu inh wă bơtho kơ lu iĕm tơdrong 'Bok Kei-Dei wă kơ iĕm mơ̆ng inh păng pơm kiơ̆ kơ nơ̆r inh pơma. Lu iĕm 'nĕ pă pơm thoi lu buăl iĕm mă ưh kơ lui. Lu sư tơchĕng kơ kă, đon lu sư ưh kơ hlôh. Lu sư ataih đơ̆ng tơdrong arih 'Bok Kei-Dei ăn kơ lu iĕm, yua kơ lu sư kơtul jing arăng kơ̆l. Lu bơngai yoch noh, lu sư ưh pă băt kơ mơlâu. Lu sư pơm kiơ̆ kơ jơhngơ̆m lu sư wă đĕch. Lu sư pơm lơ tơdrong kơnê̆ mĕ 'mach. Lei bơ̆n tơchĕng lu bơngai jĭ chin na bơ̆n wă rôp ti ưh kơ pơ̆n. Inh blŭng a sơ̆ inh đei kiơ̆ 'bok mục sư. Sơ̆ inh dah đei hơdai mục sư Võ Minh Hùng. Dang ei kư̆m oei hơdai mục sư Bùi Văn Trị, sư dah quan tâm kơ inh dêh, yua kơ inh bơ̆ jang pơtrơp đơ̆ng hơnih nhăp 'bok mục sư Pơh. Sư dah lơ bơ̆t năm akŭm ti Sài Gòn sư chă inh đei mơnuh hơdai. Mă lei inh 'bôh sư na quan tâm dêh kơ lu bơngai jĭ chin. Quan tâm dêh kơ lu bơngai đei tơdrong jĭ jăn. Lăm âu sư hơdrô̆ Bahnar, mă cả miền Bắc cả miền Nam hloi sư năm jơ̆p yua kơ sư geh truyền giáo 'nâu. Lei na bơ̆n weh, bơ̆n weh. Blŭng a sơ̆ inh rôp ti na brŏk tơ hnam 'bôh đak hai jê̆ nhen 'bĕnh kơ lăm 'bơ̆r hloi, tep nhen ưh kơ gơh hloi. Mă lei lăm tơdrong yoch mă ham, tơdrong yoch mă pơma kơnê̆ kơ bôl buăl, tơdrong yoch mă oei pơang lăm jơhngơ̆m noh, jê̆ hmă đĕch. 'Nâu tơdrong mă tơplơ̆ dêh. Tơdrong mă trŏ kơ kăl kơ lăng ming. Mă 'bar noh, tơdrong bơngai jĭ chin gơh klaih, bơ̆n đŏk lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh hei. Lăm Mathiơ chăl 8 trong 1 trong 4. Sư klaih noh yua kơ kiơ klaih? Dang ei bơ̆n oei đei bơngai đei tơdrong jĭ jăn. Inh kư̆m kơtơ̆ng akŭm pơgê hei. Đei dôm 'nu bơngai jĭ đunh. Đei dôm 'nu bơngai ưh gơh akŭm. Kơplah tơ anih inh dang ei noh lu bơngai jĭ jăn đunh inh đei chih lăm danh sách. Tơ nhôn kư̆m ưh kơ hiơt krao khan rim pơgê năr mônh. Đơ̆ng noh dơ̆ng kư̆m đei bơngai sư hơnăm 'lŏ kră ưh gơh akŭm. Nhôn kư̆m ưh kơ hiơt wă krao khan tơgŭm bơ̆n, phŏ kră bơih, đei sâu i bơih, pă kĕ bơih, kư̆m 'blŏk tơtăm kơ lu bơngai đei tơdrong hơnăm 'lŏ kră. Lăm âu mă minh wă khan sư lui gơnang kơ Kră Yang. Minh 'nu bơngai jĭ chin noh tơdrong jĭ gơh klaih noh sư năm jê̆ Kră Yang, bơ̆n đŏk lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh hei. Inh đŏk lăm hla ar Yakơ, bơ̆n năm jê̆ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei oei jê̆ bơ̆n. Lăm Yakơ pơma thoi 'nâu. Trŏ sư bơ̆n kăl jê̆ Kră Yang hloh. Dang ei bơ̆n 'bôh lơ bơngai noh 'maih wer kơ hnam akŭm. 'Maih wer kơ hnam akŭm. 'Maih weh ataih đơ̆ng khul bơngai lui. Noh yua kơ đei tơdrong arih tơplơ̆ hăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Sư oei đei tơdrong yoch kiơ lăm jơhngơ̆m sư noh. Phŏ sư đei ưh 'maih wă achăng, ưh 'maih wă tŭk tơdrong yoch, jing wer kơ hnam akŭm. Mă lei bơngai jĭ chin noh sư pơ̆n năm jê̆ Kră Yang. Năm jê̆ Kră Yang noh sư ưh kơ pơma pôk hơtŏk. Mă nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei chih khan sư iŏk đon hơla noh sư sơtơ̆p kul tăng. Bơ̆n kư̆m dah đei tơdrong hơtŭt băl lăm bôl buăl. Na mưh khan bơngai hơdrĭ mă sơtơ̆p kul tăng na bơngai mă đêl trŏ kư̆m dah ƀônh kơ mơnat bơ̆n. Bơ̆n yua nơ̆r phổ thông khan tha thứ 'noh. Jê̆ ƀônh mơ̆n. Inh chĕng bơ̆n năm Kră Yang kư̆m mă lei. Tơdrong yoch bơ̆n năm, nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih khan mă khan sư kơnê̆ dang yơ ră mă lei băt kơ tơkan tơ Kră Yang, băt kơ tơbral, băt kơ hơdrĭ jê̆ Kră Yang mơnat. Thoi drŏ-kăn Samari, inh đŏk bai drŏ-kăn Samari inh hiôk. Sư tơdrong yoch sư tih dêh, lơ dêh, 'maih ôn dêh ră. Ôn rŏ khlơp dêh ră. Mă lei ưh kơ khlơp, mă lei tơluch sư roi hơdrĭ. Kră Yang pơklaih bơngai drŏ-kăn Samri klaih tơdrong yoch. Noh sư brŏk tơ pơlei Samri sư kơdranh kơ lu bơngai nai, lơ bơngai lui. Đơ̆ng noh dơ̆ng bơngai jĭ chin noh sư hơpơi apinh thoi 'nâu. Dah ih wă. Bơ̆n kư̆m đei tơdrong jĭ jăn. Mă lei phŏ bơ̆n apinh liơ? Apinh ih pơklaih inh. Hơdrol hloh sư apinh 'Bok Kei-Dei mơnat kơ tơdrong yoch bơ̆n. Kră Yang wă pơklaih tơdrong jĭ, Kră Yang pơklaih tơdrong yoch hơdrol. Hơdrol hloh thoi 'nâu. Mă lei bơ̆n ưh kơ hiơ̆k kơ bai tơdrong yoch, phŏ bơ̆n tha rai, inh jĭ kơ̆l, inh jĭ lăm jơhngơ̆m, inh jĭ lăm akâu jăn, inh apinh ih pơklaih. Mă lei minh 'nu bơngai chin noh sư ưh kơ apinh nhen thoi 'bơ̆ Kră Yang Yêsu ưh kơ lei ôh. Dah ih wă. Wă khan tơdrong pơklaih dah ưh noh jê̆ quyền 'Bok Kei-Dei bơih. Wă khan Kră Yang sư gơh pơm. Jê̆ mơ̆ng kơ Kră Yang wă. Lăm âu bơ̆n băt kơ năp 'bok Lik bơih, lu bơngai juăt năp 'bok Lik sư brŏk 'Bok Kei-Dei bơih. Inh 'bôh sư minh 'nu bơngai kră. Inh jang tơ anih jơlŏng kon chah noh sư minh 'nu bơngai 'mêm kơ inh dêh. Lơ bơ̆t sư tơgŭm gah jên tơmam, lơ bơ̆t sư kư̆m đei nơ̆r pơlung. Mă lei kơplah sư jĭ sơ̆, 12 jơ năr dơ̆ng sư krao inh. Ih năm tơ âu dang ei. Inh khan kơ hei khan inh wă kơ ih krao khan lei inh năm bơih. Sư khan, ih krao khan kơ inh, minh, apinh 'Bok Kei-Dei pơlôch inh hloi. 'Bar, apinh 'Bok Kei-Dei ăn kơ inh arih lăm akâu 'nĕ pă jĭ jăn. Inh khan 'bok ih thei krao khan lei inh kơtơ̆n dêh krao khan lei. Tơdrong lôch dah arih noh mơ̆ng kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă lei 'bok Pôl pơma liơ? 'Bok Pôl khan lôch hiôk hloh brŏk 'Bok Kei-Dei. Mă lei tơdah 'Bok Kei-Dei ăn oei arih thei pơyua kơ tơdrong jang Kră Yang. Lei ih rơih yơ? Mă tơpă jê̆ mơ̆ng kơ 'Bok Kei-Dei. Lei bơngai jĭ chin noh sư ưh kơ mơ̆ng kơ sư wă ôh. Sư apinh dah ih wă. Wă khan Kră Yang lăp đon Kră Yang pơklaih. Noh tơdrong sư gơh klaih noh yua kơ thoi noh. Sư năm jê̆ Kră Yang. Sư sơtơ̆p kŭl tăng. Kơ noh sư pinh Kră Yang, ưh kơ mơ̆ng kơ sư wă, mă lei mơ̆ng kơ Kră Yang wă. Mă pêng, tơdrong Kră Yang pơklaih bơngai chin noh, lăm trong 3 noh. Hơdrol hloh sư Kră Yang mơnat. Kră Yang mơnat. Bơ̆n đŏk lăm hla ar Yôhan chăl 3 trong 16, lơ bơngai lợi dụng bai noh. Yôhan chăl 3 trong 16 chih thoi noh: 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat tơpă rim 'nu bơngai jơ̆p ala teh âu. Bơ̆n phải klah 'mêm noh sư kơdih. 'Mêm noh 'mêm đĭ đăng kon bơngai jơ̆p kơ teh đak noh. 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ bơngai Bahnar, 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ bơngai Rơđê, 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ bơngai Mi, bơngai Phalang, 'mêm đĭ đăng. Mă lei mơnat noh sư phara bơ̆t anih noh. Lui 'Bok Kei-Dei mơnat, mă Bahnar 'Bok Kei-Dei mơnat. Wă khan lui đei pơklaih. Lui klaih kơ tơdrong yoch. Na mơnat noh bơngai bu băt tơbral đei 'Bok Kei-Dei mơnat. Drŏ-kăn Samri noh yoch tih ră, mă lei tơbral, 'Bok Kei-Dei mơnat. Mă lei phŏ đei bơngai khan huay noh mă inh yoch, 'Bok Kei-Dei 'mêm noh. Ưh thoi noh ôh. Băt kơ lui, băt tơbral, 'Bok Kei-Dei mơnat. Tơdrong 'mêm noh pơma kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm đĭ đăng kon bơngai jơ̆p teh đak noh wă. Mă lei mơnat jơhngơ̆m noh dah băt kơ lui sơng iŏk Kră Yang, lăm jơhngơ̆m băt kơ tơbral tơdrong yoch 'Bok Kei-Dei pơklaih. Noh bơ̆t anih noh đei bơngai oei kuă tơbral. Khan 'Bok Kei-Dei 'mêm noh, lê̆ loh bơih. Lăm noh 'Bok Kei-Dei chih lăm Yôhan chăl 6 trong 37. Đĭ đăng dôm lu bơngai mă 'Bă inh ăn kơ inh, lu sư gô lui kơ inh. Păng bơngai bu lui kơ inh, inh ưh kơ tŭk sư ôh. Bơ̆n lui 'Bok Kei-Dei pơklaih. Lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơ̆n juăt kơ đŏk hơnơ̆ng hă. Rôm chăl 3 trong 23. Yôhan chăl 3 trong 16. Yôhan chăl 1 trong 12. Lui sơng iŏk Kră Yang, na Kră Yang jô̆ jing kon sư. Yôhan chăl 3 trong 36, bơngai bu lui kơ Kră Yang, jing kon Kră Yang, na sư đei tơdrong arih ling lang. Kră Yang ưh kơ prăk hơchăng bơ̆n ôh. Kră Yang ưh kơ tŭk bơ̆n ôh, tơdah bơ̆n lui tơpă, tơbral tơpă tơdrong yoch. Mă 'bar, Kră Yang pel bơngai jĭ. Tơdrong jĭ noh lơ bơngai tơrơ. Inh đei chông lu bơngai hơnăm sơ̆, wei lăng lơ̆p lăm tring hnar inh chông năm ngôi tơ plei Rơwe. Đơ̆ng noh inh chông năm ngôi tơ Kơbang, năm ngôi tơ minh pôm hnam mơnoh, 'nao lui 'Bok Kei-Dei lăm plei Đe Chêng. Minh pôm hnam mơnoh đĕch, yua kơ plei hơnei jê̆ hơnih du lịch, yua kơ thác Hang Dơi. Nơ̆r Yuăn kơ thak hàng giới, jơ̆ hnam mă krao, chă kơi hơmiĕt lĕch, chă kơi mă hơgơp hơmiĕt. Lei na lăm lu bơngai jĭ noh, pơphŏ bơ̆n tơrơ, inh khan mưh, inh mưh kơ pơ̆n hnang, jê̆ ngôi ataih bơih inh khan lei. Mă lei Kră Yang Yêsu Krist noh pel bơngai jĭ. Wă khan tơdrong juăt sơ̆ noh mưh khan rôp ti dah pel bơngai jĭ noh sư krao 'mĕ 'mach dêh. Mă pêng dơ̆ng Kră Yang khan, inh wă tơpă pơklaih ih, inh pơklaih ih dang ei. Inh đŏk lăm hla ar Lĕch Êgiptơ đei chih thoi noh, chăl 15 trong 26, Kră Yang Tơ'ngla pơklaih jĭ jăn. Pơphŏ bơ̆n klaih kơ jĭ noh bơ̆n hiơt kơ 'Bok Kei-Dei. Mă tơpă dôm tơdrong jĭ jăn 'Bok Kei-Dei pơklaih. Bơ̆n kư̆m bĭch hnam pơgang, bơ̆n kư̆m đei bơngai sư prot hơmet. Mă lei đei bơngai tơdrong lui dang ei, phŏ đei bơngai tơblang glăi thoi noh. Bơ̆n bơngai lui jĭ jăn ưh kơ hnam pơgang, krao khan đĕch. Chĕng thoi noh kư̆m bơ̆n tơgơ̆p hăm bơ̆n kuă khĭch hnang kư̆m ưh kơ trŏ. Mă lei krao khan hơdrol, na huch pơgang, krao khan hơdrol, bơ̆n năm bĭch hnam pơgang. Mă tơpă 'Bok Kei-Dei yua tơpang ti lu bác sĩ noh. Sư gơh kăt, gơh reh hơmet, gơh prot thoi yơ kơ klaih. Mă tơpă sư Kră Yang pơklaih ngăl. Mă puăn, na bơngai jĭ ei klaih kơtă hloi. Bai 'nâu inh đŏk bơdâu inh đei mơn kơdih kâu. Na lu bơ̆n kư̆m wang tơchĕng hơdai mơ̆n. Bơ̆n năm hơmet tơ lu bơngai bác sĩ na sư khan liơ? Ih kư̆ huch pơgang 'nâu, dôm năr kơnh khám lại hơ. Noh kon bơngai bơ̆n hơgei. Ih kư̆ huch pơgang, dôm năr kơnh khám lại hơ, xét nghiệm lại. Kon bơngai bơ̆n hơgei đĕch nơh. Mơsêh ưh kơ đei. Mă pơphŏ bơ̆n lăng phim Trung Quốc, păr bơ̆n khan mơsêh dêh bơ̆n pơư lê̆. Mă tơpă hơgei dêh lê̆ thôi. Mă lei tơdrong mơsêh nơh minh 'Bok Kei-Dei đĕch. Hơgei nơh kon bơngai đĕch. Mă lei hơgei sư đei tôch dang yơ đĕch thôi. Jĭ bơngai jĭ chin bơ̆n băt Mỹ kư̆m ưh gơh pơklaih jĭ chin. Phŏ ung thư kư̆m jei đầu hàng wă. Inh đei juăt bơngai bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei. Cô Thế, lu bơngai pơtho 'lơ̆p băt. Chị Thế kơ jĭ ung thư nơh sŏk tơtuh đĕch. 'Bok Kei-Dei pơklaih sư klaih. Dang ei sư kư̆m oei tơ Sài Gòn. Sư oei lăm kâu, ki sơ̆ sư dai. Tơ Pleiku tơ âu nhôn kư̆m lơ bơ̆t tơ'bơ̆p jang tơdrong jang 'Bok Kei-Dei. Tơdrong Kră Yang pơklaih nơh ưh kơ thoi kon bơngai bơ̆n jô̆ jơ jô̆ năr pơlơ̆k pơlei 'mang iâu, ưh kơ thoi noh ôh. Jei klaih kơtă hloi. Inh chĕng mă tơdrong yoch kư̆m mă lăi. Băt tơbral, băt lui, Kră Yang pơklaih jơ̆ noh. Bơ̆n blŏk kơ Kră Yang Yêsu Krist chu pơmat. Minh 'nu bơngai tơtông hơdrĭ đĕch. Mă lei Kră Yang khan năr 'nâu ih oei hơdai Inh tơ plei 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Klaih jơ̆ noh lei bơih. Mă puăn, Kră Yang khan bơngai jĭ chin lăm trong 4. 'Nĕ kơ roi kơ đe. Ô, ăn bơ̆n nơh mă pơklaih bơngai nai, tơgŭm bơngai nai bơ̆n 'maih wă kơ bơ̆n gơ̆p băt dêh lei kiơ. Lăm pơdah đak phŏ đei lơ bơngai sư quảng cáo, pơgang ưh kơ tơpă. Mă lei sư pơma pơ'ngam, pơma pơyôm wă kơ gơ̆p lui ngeh nơh pơgang 'nâu klaih, pơgang 'nâu đơ̆ng âu đơ̆ng noh, pơgang 'nâu pơgang tơpă thoi noh, mă tơluch pơgang ưh kơ tơpă. Pơgang hơlĕnh. Kră Yang khan kơ bơngai jĭ chin nơh, 'nĕ kơ roi kơ đe. Yua kơ liơ Kră Yang pơma thoi noh? Bơ̆n lăng hơdai lăm hla ar Yôhan chăl 6 trong 26 chih thoi âu. Yêsu khan kơ lu sư: Inh khan tơpăt kơ iĕm, iĕm chă Inh ưh kơ sĭ yua kơ iĕm 'bôh Inh pơm tơdrong mơsêh mơyang, wă tơpăt kơ iĕm Inh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ôh. Iĕm chă Inh yua kơ iĕm sŏng sa phĭ mah đơ̆ng Inh ăn kơ iĕm tơmam sa. Kră Yang 'bôh lăm jơhngơ̆m lu bơngai Isơrael sơ̆. Phŏ lăm jơhngơ̆m nơh, yua Kră Yang pơm tơdrong mơsêh, 'me 5000 'nu bơngai. Yua Kră Yang pơklaih bơngai jĭ nơh, kiơ̆ yua kơ thoi noh. Mă lei bơ̆n đŏk lăm hla ar Mathiơ chăl 9 nơh, Kră Yang Yêsu Krist sư bơtho tơdrong nơ̆r 'lơ̆ng pơklaih rah bơngai jĭ. Ră roi tơdrong nơ̆r 'lơ̆ng nơh hloh. Mă lei pơklaih bơngai jĭ nơh, Yuăn krao kèm theo. Wă khan phụ đĕch. Sư ưh kơ wă kơ bơ̆n lui klaih kơ jĭ đĕch ôh. Mă lei lui klaih đơ̆ng tơdrong yoch. Tơbral klaih đơ̆ng tơdrong yoch. Inh chĕng tơdrong jĭ kơ bơ̆n kư̆m 'bôh thoi noh mơ̆n. Wă khan phŏ 'Bok Kei-Dei sư klaih lei mă phŏ jei ưh kơ đei kơ klaih bơih, jei 'Bok Kei-Dei iŏk hloh tơdrong arih. Mă lei bơ̆n hiôk thoi 'nâu. Lôch, na tơdrong yoch klaih bơih, na hiôk hloh. Na lôch, na lui bơih, na hiôk hloh. Noh, 'nao brem sơ̆, noh tơ plei Đê Lao. Sư đei trúng kơ cao tốc mơ̆n. Wă khan mir sư đei trúng cao tốc, đei kơsô̆ jên lơ. Na sư kŭm bơ̆ jang lăm khul tơgŭm mơ̆n. Mă lei tep kơmăng pơgê akăn sư gơgŭ jei hơrăng đĭ bơih. Mă lei cao tốc pă đei sa hla bơih. Lei ưh kơ sĭ khan ô pơtoh bơ̆n tơ ei lu bơngai đei jên cao tốc noh glăi bơih, ưh kơ lei hă. Mă lei tơdrong lôch tơdrong arih bơ̆n ưh kơ băt hơdrol. Lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei inh đŏk mă hiôk dêh noh lăm hla ar Mathiơ chăl 6 trong 34 chih thoi 'nâu. Năr dơning măk ai năr dơning, năr âu măk ai năr âu. Bơ̆n đŏk mă đei bơ̆n tơchĕng liơ? Wă khan dơning dah pă 'biơ̆ noh quyền 'Bok Kei-Dei, ưh quyền inh kơdih ôh. Inh arih kơtĕch mă năr 'nâu, inh hăm đei hơtŭt hăm bu ưh? Inh hăm đei pơma kơnê̆ kơ bơngai bu ưh? Inh hăm đei pơm yoch tơdrong kiơ ưh? Tơdah inh wă đei glăi apinh 'Bok Kei-Dei mơnat. Mă năr dơning dơ̆ng ưh kơ inh kơdih, mă lei noh 'Bok Kei-Dei. Năr 'nâu măk ai năr 'nâu. Năr dơning mă ai noh khan tơdrong arih tơ anăp noh bơ̆n kơ băt hơdrol. Tơ Kon Chah đe roi bai chă sut. Đei khul 'nâu sư năm tơ kông 'nâu 'bôh sut. Sư lăng sut. Au, pơlih teh. 'Nâu kơnh jên kơnh klah song e dôm âu, inh dôm âu. Kơnh ba klah song bu dôm lich, dôm lich. Pơma hơdrol nơ̆r 'nâu. Rŏ tŏk wă. Kăt 'nao lăp hơri, kơthŭng huŏng hơdrol. Sut rŭng mĕn đe. Lăp đe kơthŭng huŏng wă. Mơ̆ng tŏ krô kơthŭng bơ̆ kơ hơkâu hơdơ̆ng đe. Lei na kră sơ̆ ưh kơ ăn kơ pơma hơdrol ră. Jing pơphŏ bơ̆n ngăl 'bônh pơma dêh. Dơning kơnh inh năm tơ âu, kơnh đei tơdrong 'nâu, dơmônh inh mơdro sa lei dôm âu dôm noh. Bơ̆n iung pơgê hrôih bơ̆n krao khan Kră Yang năr 'nâu ih ăn kơ liĕm akâu. Inh wă jak tơ âu, wă năm tơ âu, pinh ih tơgŭm. Na wă tep kơ kơsơ̆, ơ Kră Yang ih mơnat, hei kŭm đei ưh kơ ŭnh ŏm, hei kŭm đei pơma kơnê̆ kơ kon hơkăn, dah pơma kơnê̆ kơ bang năm tơ âu, pinh ih tha thứ. 'Nâu bơ̆n ngăl pơma lei hơdrol hơdrol. Mă 'bar noh, athei roi kơ 'bok soi. Yua kơ liơ Kră Yang ưh kơ ăn roi kơ đe, athei roi kơ 'bok soi? 'Bok soi noh ưh kơ ngeh Kră Yang đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Na sư khŏm athei bơngai jĭ chin roi, wă kơ lu bơngai 'bok soi kŭm băt Yêsu Krist noh ưh kon bơngai bơ̆n hmă ôh. Sư 'Bok Kei-Dei jur jing bơngai. Dŏng pơklaih kơ bơngai đơ̆ng tơdrong yoch. Mă lu bơngai chăl Kră Yang sơ̆ ưh kơ hlôh 'bai 'nâu. Bơngai jĭ chin năm tơ yơ ră roi hloi tơ ei. Tơdrong 'nâu Kră Yang pơkă ră, mă lei jơhngơ̆m sư hiôk dêh, sư roi kơ bơngai nai. Ưh kơ pơm bơ̆r, ưh kơ đei kơ mơlâu, mă tơ'bơ̆p bơngai noh bơngai to sư khŏm roi. Roi tơdrong Kră Yang pơklaih sư noh. Mă puăn tơluch noh, lơ bơngai năm Kră Yang păng đei Kră Yang pơklaih. Kŭm đei lơ bơngai tơkan Kră Yang, Kră Yang pơklaih. Hơdrol kơ bơ̆n wă krao khan, inh wă kơ bơ̆n kŭm wang tơchĕng hơdai thoi 'nâu, wă pơtôch nơ̆r 'nâu. Lăm tơdrong arih lăm bơ̆n dang ei. Bơ̆n tơchĕng lăng mă loi sư. Inh đei đŏk lăm sơ̆p hla bơar Những Điềm Báo Ngày Tận Thế. Bơ̆n kŭm lăng bơih tình hình tơ Iran, tình hình tơ Trung Đông dang ei. Mă lei minh nơ̆r inh đŏk lăm hla bơar Những Điềm Báo Ngày Tận Thế sư pơma thoi 'nâu: Ma túy lan tràn khắp thế giới. Tơ bơ̆n khan bơ̆n hoi kơ hlôh dang ei tơdrong 'nâu ha. Nguy hiểm nhất na 'bai 'nâu. Lei na bơ̆n krao khan tơdrong kiơ? Pinh Kră Yang tơgŭm kơ khul bơngai lui bơ̆n, wă kơ bơ̆n kĕ jei đơ̆ng tơdrong yoch. Na bơ̆n kŭm dơh hiôk kơdih bơ̆n thoi 'nâu. Bơ̆n lăng lăm hla bơar Hơri Sô 32 trong 1 trong 2 đei chih thoi 'nâu: Pŭn dêh kơ bơngai bu mă tơdrong yoch sư gơh mơnat ăn, huay pă jô̆ yoch. Đĭ đăng lu bơ̆n noh tơdah Kră Yang ưh kơ mơnat, tơdah Kră Yang ưh pơklaih lei bơ̆n băt bơih bơ̆n năm tơ yơ. Mưh bơ̆n đŏk lăm hla bơar Yôhan Kră Yang Yêsu Krist pơma kơ Nikôđem: Bơngai bu ưh kơ tơpŭ ming 'nao, bơngai noh ưh gơh mơ̆t dêh char 'Bok Kei-Dei. Lăm dêh char 'Bok Kei-Dei na bơ̆n đei, inh ưh kơ đei năm tơ Mi, mục sư Wên năm tơ Mi bơih, mục sư năm tơ Mi bơih. Mă lei năm tơ dêh char Mi na lăp kăl kơ hla bơar đĕch. Yua khan gơh hộ chiếu, gơh hla bơar kơ kiơ 'nâu. Mă lei lăm dêh char 'Bok Kei-Dei na bơngai bu ưh kơ tơpŭ ming 'nao, bơngai noh ưh gơh mơ̆t dêh char 'Bok Kei-Dei. 'Nâu Kră Yang pơma tơpăt kơ Nikôđem. Nikôđem minh 'nu bơngai bơtho khôi juăt, bơngai gơh hơgei, mă lei kăl kơ tơpŭ ming 'nao. Kăl kơ klaih tơdrong yoch. Lei na bơ̆n hiôk 'Bok Kei-Dei pơklaih bơ̆n tơdrong yoch. Mă mŭk tơmam, hnam oei, hơbăn ao hơdrŭk. Bơ̆n oei ưh tam ô tô mah ră. Mă lei lăm tơdrong hơrih bơ̆n noh bơ̆n athei mơn kơdih tam klaih ưh đơ̆ng tơdrong yoch. 'Bai 'nâu 'bơm kơ 'bok bơtho, thây bơtho, krao lăm bơngai lui. Inh tơ hnam kŭm kơdih mơ̆ dứt phép thông công đei inh pơm đei không cắt mă minh, inh chih tơ dứt phép lần thứ nhất. Dứt phép lần thứ hai. Lăm noh inh đei sổ, lăm hnam kŭm inh đei pơm thoi 'nâu. Đei minh 'nu bơngai sơ̆ truh lần thứ ba inh pơma kơ 'nâu. Inh khan inh pơma ih thoi 'nâu ha. 'Nâu hnam kŭm krao ih wơ̆n mă pêng bơih. Ưh kơ sĭ khan nhôn hăm ih, mă lei ih yoch hăm 'Bok Kei-Dei. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan bơih. Yoch hăm Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ưh pă mơnat ăn, bơ̆n pơrơ̆ng bơih. Kră khan glăi minh 'măng kơchăng mă lơ. Lăm trong 2, pŭn dêh kơ bơngai bu mă Kră Yang huay kơ jô̆ kơnê̆ păng lăm jơhngơ̆m ưh kơ đei hơlĕnh. Hơdrol hloh sư pinh Kră Yang mơnat kơ inh hăm lu bơ̆n. Jơ 'nâu bơ̆n krao khan tơdah bơ̆n oei đei tơdrong kiơ mă ưh tam mă 'lơ̆ng, bơ̆n ưh kơ chĕp săng pơlôch gơ̆p ră. Mă lei lăm nơ̆r pơma oei đei hơlĕnh, lăm tơdrong tơchĕng bơ̆n oei tơchĕng liơ liơ nơ bơ̆n kư̆m ưh kơ băt. Mă lei 'Bok Kei-Dei 'bôh. Inh đei krao khan minh 'nu bơngai kră lui kơ 'Bok Kei-Dei. Sư pơma thoi 'nâu. Sư khan: Ơ inh bơngai kră, tơdrong yoch inh đei ăn mong nơ jĭt kông tơ nơ ưh kơ 'bĕnh 'mơ̆i. Mă lei sư lui, 'Bok Kei-Dei pơklaih. Jơ̆ klaih đĭ. 'Bok Kei-Dei lăng bơ̆n bơngai 'lơ̆ng hloi bơih. Nơ 'Bok Kei-Dei khan jô̆ bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng. Wă khan tơdrong yoch bơ̆n noh jê̆ hoei pă 'bôh hloi bơih, yua kơ pham ranh sơrih nơ pham 'lơ̆ng rơgoh. Inh tơchĕng, pơphŏ lăm hnam mơnŏ bơ̆n mưh 'mi bơ̆n kư̆m đei tơkan tơ hnam. Na ngôi lăm yơ̆p hnam na hiôk yua kơ huay kơ đei 'mi. Mă lei hnam mơnŏ bơ̆n, bơ̆n tơkan bơ̆t yơ? Inh kon hơ'lơ̆p hnam mơnŏ dơ̆ng bơ̆t jơ̆ng 'long pơglang. Đĭ đăng bơ̆n dơ̆ng bơ̆t jơ̆ng 'long pơglang. Na pham ranh sơrih, na pham 'lơ̆ng rơgoh sư krôp gom bơ̆n, bơ̆n jing minh 'nu bơngai mă 'Bok Kei-Dei pơklaih bơih. Pinh Kră Yang tơgŭm. Mă lei hloh tơ ei bơ̆n kư̆m 'nĕ hiơt kơ khan lu. 'Nâu 'bơm đĭ đăng bơhnar. Tơdrong yoch sư blah lu hơ'lơ̆p dang ei. Tơdrong yoch sư blah lu khul mơlôh dang ei. Tơdrong yoch sư blah khul druh dăm dang ei. Blah khul druh dăm, blah khul mơlôh nơ geh tơdrong kiơ? Geh ma túy, geh tơdrong hiơ̆ chơt, geh tơdrong pơm biŭk kă. Pho sư blah lu kră ăn geh hăm kơ jên tơmam, geh hơlĕnh lăm tơdrong mơdroi sa. Jang sa ưh kơ tơpăt, chă đei lơ tơdrong. Pinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n, wă kơ bơ̆n jing minh 'nu bơngai lui 'lơ̆ng, bơngai lui tơpăt. Pơma kư̆m ling lang kơ pơma tơdrong 'lơ̆ng. Pơm kư̆m ling lang kơ pơm tơdrong trŏ. Hơrih kư̆m hơrih trŏ kơ bơngai lui tơpăt. Jơ 'nâu bơ̆n băt bơih, tơdrong jĭ chin bơ̆n ưh pă đei bơih. Mă tơdrong yoch nơ sư oei lôlôt tơ lăm hnam mơnŏ, tơ lăm khul bơngai lui bơ̆n. Bơ̆n pinh Kră Yang tơgŭm wă kơ bơ̆n kĕ jei huay kơ puh bơ̆k kơ tơdrong yoch, wă kơ hơrih ling lang dơ̆ng bơ̆t jơ̆ng 'long pơglang. Ling lang kơ đei Kră Yang Yêsu oei hơdai bơ̆n. Hnam kŭm bơ̆n tih dang yơ kăl kơ đei Kră Yang oei hơdai. Mă tơdah Kră Yang ưh kơ oei hơdai, inh 'blŏk kơ 'bok Salômôn kơplah sư pơyơ̆r hnam kŭm sơ̆. 'Bok Kei-Dei khan kơ Salômôn thoi yơ? Tơdah lu bơngai Israel pơm yoch lei Kră Yang weh. Weh đơ̆ng bơngai Israel. Mưh Kră Yang weh bơih bơ̆n 'bôh tơdrong kơnê̆ jê̆ mĕ 'bach dêh. Lei hnam kŭm bơ̆n kăl kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai. Bơ̆n bơngai bơ̆ jang kăl 'Bok Kei-Dei oei hơdai. Pơgơ̆r, mă lei bơ̆n phải ling lang yua khan hơmet ming akâu kơdih, wă kơ hơrih huay kơ yoch glăi hăm 'Bok Kei-Dei. Pinh Kră Yang ăn pŭn hiôk đĭ đăng, bơnê Kră Yang jang.